नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। तुस दिक्खा करदे गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। ते इक बारी परतियै में ते मेरे सैहयोगी शमी धमीर होर, जेह्ड़े अज्ज बड़े फैंटास्टिक लग्गा करदे न, ते हाजर न ऑपरेशन डोगरी शब्दें दा लेइयै। शमी जी गी सवेरे थमां गै में दिक्खा करनी, अज्ज शमी जी ने टोर टबाका गै बक्खरा कड्ढे दा। शब्द ते में टोर टबाका गै लेआना हा, लेकिन फिर में सोचेआ कि कोई गल्ल निं, थोह्ड़ा बक्खरा शब्द लेई लैन्ने, टोर कुसै होर दिन अस डिस्कस करी लैगे। ते शमी जी, अज्ज दा जेह्ड़ा शब्द ऐ, भंडियां। ठीक ऐ? क्योंकि तुस इस चाल्ली कन्नै त्यार होए दे कि सारे दफ्तर भंडियां होआ करदियां। ते एह्दे कोला बेहतर ऐ कि तुस भंडियां जेह्ड़ियां, ओह् सानूं समझाई देओ ते फटाफट एह्दा ऑपरेशन जेह्ड़ा ओह् करी देओ। जी। सभनें तो पैह्ले गुलिस्तान दिक्खने आह्ले दी, सारे दर्शकें दे और स्पैशल साढ़ी सैहयोगी जेह्ड़ी ऐ प्रियंका चौधरी होर, इʼनेंगी जय डुग्गर, जय डोगरी, जय भारत। की जे एह् जय जय जेह्ड़ा साढ़ा, एह् हर इक मनुक्ख कन्नै आमने सामने होई ते गल्ल बनी जंदी ऐ। की जे शुरुआत गै जे बोलदे ना शैल तरीके कन्नै होए ते गल्ल। मगर इक गल्ल ऐ, कल दियां भंडियां एह् पेदियां हां कि तुस कल पुन्नेआ उप्पर बड़े बड़े शैल लोकें गी दर्शन कराए ते बड़े शैल जगह पुज्जी दी हियां। तां एह् भंडियां पेदियां। फ्ही दूइयां भंडियां पेई गेइयां कि साढ़ा जेह्ड़ा गुलिस्तान डोगरी चैनल उप्पर इस वक्त प्रोग्राम चलदा 8:30 बजे, ऑपरेशन डोगरी शब्दें दा, एह्दे बड़ियां भंडियां पेई गेदियां न अजकल। ओह् जगह जगह भंडियां पेदियां न। असें कदें शैह्रा च दिक्खो, ग्राएं च दिक्खो, इवन विदेशा तक। और रिश्तेदार बी हून भंडियां पानियां शुरू करी दित्तियां रिश्तेदारें बी, जिʼयां कल तुसें आखेआ। ते एह् न्हाड़े उप्पर इक गाना बड़ा शैल ऐ, "ओ तुजो लाई दित्तियां मिगी डंडियां, सारे पिंड पेई गेइयां भंडियां, तुजो लाई दित्तियां मिजो डंडियां, सारे पिंड पेई गेइयां भंडियां, बेलिया, बेलिया, जा, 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 तेरे कन्नै नेईं बोलना, तेरे कन्नै नेईं बोलना।" भंडियां। गाने दे बिच गै सारा मतलब ऐ कि अज्ज तुस बड़ियां चलाक ही, सवेरे बडले दियां तुसें नेहियां भंडियां पाई दियां कि में अज्ज बरखा च गिल्ला होई गेआ मड़ो, ते आइयै दूआ इʼयां ड्रैस पाई ले, कपड़े जेह्ड़े लब्भे उत्थै पाई ले, जेह्ड़े आलरेडी इत्थै पेदे हे, ते ओह् तुसें भंडियां पाई दित्तियां कि शमी जी तुस अज्ज बड़े अनोखे तरीके दे लग्गा दे ओ। दिक्खो, टोर टबाका, क्या बात है। चलो, थैंक यू तुंʼदा कि तुसें अज्ज बड़ा इʼयां मन चित्त कन्नै ना असेंगी होर इʼयां थोह्ड़ा जेहा ना, ओह् आखदे ना, मछराई दित्ता। अज्ज में पंसोनी पंसोड़ियै करियै बौहा दा। अच्छा, अच्छा, क्या बात है शमी। बड़ा पंसोनी पंसोड़ी करियै बौहा। ते बड़ा शैल लगदा। एह् बड़ा शैल अज्ज तुसें जेह्ड़ा टापिक चुनेआ बडले दियां। इक ते तुंʼदे कल जेह्ड़ा पुन्नेआ मनाया तुसें बड़े शैल तरीके कन्नै, बड़े अच्छे लोकें गी संस्कार दस्से, लोकें गी दर्शन कराए और धाम बी खाद्धी। ते अज्ज भंडियां जेह्ड़ियां पेदियां बडले दियां, ओह् हियां बरखा ने बड़ा अति कीती ही बडले गै। बड़ी जी, बड़ी, बड़ी। हां, इक तरफ तुस पा दी ही भंडियां ते दूई तरफ में पा दा हा भंडियां। अस बडले गै शुरू होई गेदे हे भंडियां पानियां बरखा। बडले गै शुरू होई गेदे। इस बरखा ने। शमी जी, तुस बिल्कुल, तुस शिड़का पर खड़ोइयै भंडियां पा करदे हे ते अʼऊं चबारे पर चढ़ियै, क्योंकि जिसलै में बडलै बडलै, ते दफ्तरै आंदे आंदे तुस बी गिल्ले होई गे ते अʼऊं बी बरखा कन्नै जेह्ड़ी ही, ओह् सिज्जी गेदी। की जे एह् भंडियां, जेह्ड़ी बरखा दी भंडियां, बरखा ने आपूं गै भंडियां पुआई दियां। जिʼयां दिक्खो, महाराष्ट्र बिच ते गुजरात बिच एल्लै हर चैनल उप्पर बरखा दी गै भंडियां पेदियां। ते किश दिन पैह्ले साढ़े इत्थै अमरनाथ यात्रा जेह्ड़ी चला दी, ओह्दे च बिघ्न पाया, ओह् बी भंडियां पेई गेइयां, पूरी दुनिया च भंडियां पेई गेइयां कि बद्दल फटेआ ते इन्ने लोक मरी गे, इन्ने जख्मी, इन्ने गायब होई गे। ते अज्ज बी भंडी इक पेई, जिʼयां ओह् एक्सीडेंट होई गेआ यात्रियें दा, ते चलो, रब्ब दी तरफा किश बचाऽ होई गेआ किश हद्द तक। ते एह् मतलब जेह्ड़ा अस गल्लें गल्लें च गै दस्सी दित्ता अपने दर्शकें गी कि भंडियां दा मतलब होंदा चर्चे। ते भंडियां जिʼयां आखदे ना, "तुजो लेआई दित्तियां मिजो डंडियां, सारे पिंड पेई गे भंडियां।" ते सारे कमरे पता लग्गी गेआ, खबर फैली गेई, चर्चा होई गेइयां, हैं? चर्चा होई, रौला पेई गेआ। क्या बात ऐ, क्या बात ऐ। एह् चीजां, इस करियै भंडियां पौनियां बी चाहिदियां, अच्छे कम्मै दी भंडियां पेई जान ते खरा। ते जे कोई नेहियां कम्मा दियां भंडियां पेई जान ते ओह् शैल निं ऐ। की जे साढ़ा जेह्ड़ा प्रोग्राम, एह्दियां भंडियां पेदियां खरियां, की जे तुस मुस्करांदियां, एह् बी भंडियां पेई जंदियां भई जेल्लै बी प्रियंका चौधरी होर प्रोग्राम करदियां निकड़ा, ते ओह् बड़ी शैल मुस्करांदियां न, ते बड़ी शैल शैल, ओह् पता निं केह्ड़ी डिक्शनरी बिच्चों कड्ढी लेआंदियां न शब्द, ते एह् बी भंडियां पेदियां जे ते तुंʼदी डिक्शनरी चोरी करदी ऐ। ठीक ऐ शमी जी, ठीक ऐ। ते अज्ज दे जेह्ड़े भंडियें दे तुसें बड़े, गलांदे ना, तार छेड़ी ओड़े दे न, ते ओह् दूरा दूरा तक्कर पुज्जा करदे न। भंडियां पाई दित्तियां, पर कुतै ना कुतै सानूं जेह्ड़े इस अज्जै दे शब्द दा अर्थ ऐ जेह्ड़ा, ओह् समझ आई चुके दा ऐ कि भंडियां मतलब चर्चे होना, कुसै गल्ल दे रौला पौना, अच्छी गल्लें दा बी रौला पौंदा ते बुरी गल्लें दा बी रौला पौंदा ऐ। बचाव तुंʼदे हत्थ च ऐ कि रौला नेईं पौना, भंडियां नेईं पौनियां। ते इक गीत बी असें शमी हुंदे कोला सुनी लेआ, ते फिलहाल हून इजाजत चाह्गे ते कल परतियै मलाटी करी लैगे तुंʼदे कन्नै कोई होर नमां शब्द लेइयै, टोर टबाके आंगर, जां फ्ही लुशकी पुशकी शब्द जेह्ड़े न, अज्ज में त्रै चार शब्द दित्ते, इंʼदे पर ही कल डिस्कस करी लैगे। फिलहाल उन्ने तोड़ी तक्कर इजाजत देओ, उन्ने तोड़ी तक्कर इजाजत देओ। जय डुग्गर, जय मां। जय डोगरी, जय भारत।